E je tornade la vierte, e cun jê ancje lis rosis, cui lôr profums e colôrs. Ma no sin miga i unics a jessi inmagâts de lôr bielece. Ancje lis besteutis a fasin fieste su rosis e plantis. Savêso cualis? No stait a dîmi che o vês pensât a la budiese, eh? Jo o soi plui romantiche. E duncje vuê us tabaiarai un pôc de mariotine. Chel inset che ducj o cognossìn, ros a balins neris, us disino alc? La mariotine e je un coleotar, o ben un inset cu lis elitris. Il prin pâr di alis al è indurît e al covente par protezi l'adom, invezit chel altri a lu doprin par svolâ. Propit su lis elitris si cjatin i siet balins neris, trê par ale e un propit dulà che si zontin lis dôs alis. A esistin tantis cualitâts di mariotine, cualchidune plui piçule o cun colôrs diferents, altris cun plui o mancul balins: a puedin vênt nome doi o rivâ fin a 28. I colôrs ben evidents de mariotine a son une difese, di fat a visin i siei predatôrs de sô tossicitât. Furbe, eh? Beh, cumò che o pensi, alc a miezis cu la budiese lu à. Savêviso che la mariotine, cuant che si cjate in pericul, a mole fûr des talpis un licuit tossic e puçalent? Provìn. Uf! Si difindin ben chestis piçininis, e cun di plui a son ancje grancj predatôrs. Eh sì, par fortune nestre e des plantis, la mariotine e je une mangjone di pedoi des plantis. Pensait che un esemplâr adult al rive a mangjânt ancje 200 intune dì. Propit par cheste sô carateristiche di tignî controlâts i insets che a ruvinin lis plantis, la mariotine e je deventade il simbul de lote biologjiche tes coltivazions, che si zovin une vore de sô presince. Par dî il vêr, i simbui associâts a la mariotine a son tancj e ducj positîfs. Pai antîcs e rapresentave vitorie, sedi su lis malatiis che sui nemîs. Ancjemò vuê, a seconde dai paîs, la mariotine e je un simbul di fertilitât e salût, e nancje a dîlu che e puarte buine fortune. Prin di saludâus, us conti une curiositât sul so non. Par furlan si dîs ancje Mariute o Ave Marie, cuntun clâr riclam a la Madone. Chest parcè che, di fat, a saltin fûr plui che altri tal mês di Mai, il mês de Madone, apont, e ancje parcè che in particolâr te Ete di Mieç la Madone e vignive rapresentade cuntun mantel ros a balins neris. Ancje in tantis altris lenghis il so non al reclame Marie: Mariola o Madonnella in cualchi dialet talian, Mariquita par spagnûl o Marieta par catalan, Marienkäfer par todesc e Ladybug par inglês, che a volin propit dî inset de Madone. Alore, viodìn cui che al cjate prime chê cun plui balins. Ma spietait, lassait un poleâr se il video us è plasût e se o volês cognossi di dongje cualchi altri inset. Maman!